ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆପଣମାନକେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବିଟ୍ ବନାବାର ଲାଗି ସାମ୍ପଲ୍ ପ୍ୟାକ୍ର ଦରକାର ପଡ଼ବା, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ଏଛନ୍ ଇମ୍ପୋର୍ଟ କଲିନେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ବାଜୁଛେ। ତ ଏନ୍ତା କରି ଆପଣମାନେ ବି ଇମ୍ପୋର୍ଟ କରବେ। ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ଯଦି ସାମ୍ପଲ୍ ପ୍ୟାକ୍ ଅଛେ ତ ଭଲ୍ କଥା, ନାଇଁ ହେଲେ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରୁ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିନେବେ, ମୁଇଁ ଲିଙ୍କ୍ ଦେଇଦେଇଛେ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ତ ପହଲା ଷ୍ଟେପ୍ କାଣା କରବେ? ଇମ୍ପୋର୍ଟ କଲେ ଏନ୍ତା ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ ଥିବା, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଏନ୍ତା ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ ଥିବା, ତ ଇଟାକେ ତଲକେ କରିଦେବେ। ଆଉ ଇପାରେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଆମେ ଡ୍ରମ୍ ପ୍ୟାଡ୍ ଆଡ଼୍ କରି ସାରଲୁନା, ଠିକ୍ ଅଛେ। ତ ଏଥି ଡବଲ୍ ଟ୍ୟାପ୍ କର୍ମା। ଡବଲ୍ ଟ୍ୟାପ୍ କଲେ ଗୋଟେ ଲେୟାର୍ ଆସିଯିବା, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆସିଗଲା। ତ କାଣା କର୍ମା? ଇଟାକେ ଆମେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। କ୍ଲିକ୍ କଲେ ବହୁତ ଅପସନ୍ ଆସ୍ବା, ଠିକ୍ ଅଛେ। ତ ବହୁତ ଅପସନ୍ ଭିତରେ ଆମକେ ଏଡ଼ିଟ୍କେ ଚୁଜ୍ କରବାର ଅଛେ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଏଡ଼ିଟ୍କେ ଚୁଜ୍ କଲେ ଏଥି ଆମେ କାଣା କାଣା ଲଗେଇ ପାର୍ମା, କେନ୍ତା କାଣା ଯେ ସବୁ କିଛି ସାମ୍ପଲ୍ ଲୋଡ୍ ହେଇଗଲାନି, ଠିକ୍ ଅଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ତ ପହଲା ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଆମକେ ଝୁମକା, ତାସା ଆଉ ଢୋଲର ଲୁପ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ବନାବାର ଅଛି। ତାପରେ କିକ୍ ଦେମା, କିକ୍ ଆମେ ନେଇ ଦଉଁ ତାହେଲେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ପହଲା ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଆମେ ଫୋର୍ ଷ୍ଟେପ୍ରେ, ଆମେ ବୋଲେ ଆମର୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବଜା ଫୋର୍ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ବେଶୀ କରି ଝୁମକା ପଡ଼୍ସି, ତ ଆମେ ଝୁମକାକେ ଫୋର୍ ଷ୍ଟେପ୍ରେ କରିଦେମା। ତ ଇଟାକେ ଲଙ୍ଗ୍ ପ୍ରେସ୍ କରବେ। ଲଙ୍ଗ୍ ପ୍ରେସ୍ କରବେ ବୋଲେ ଏଥି ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ବହୁତ ଅପସନ୍ ଆସବା। ତ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ଼୍ରେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଯେ ଫୋର୍ ଷ୍ଟେପ୍ ବୋଲି କରି ଲେଖା ହେଇଛେ 3 ନମ୍ବରରେ, ତ ସେଟା କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଶୁନି ଦେଖମା ଟିକେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆସିଗଲାନେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଝୁମକାରଟା ତ ହେଇଗଲା। ତ ଝୁମକା ସବୁବେଲେ ଫୋର୍ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଏଖେନ୍ ପଡ଼୍ସି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏବେ ଆମକେ ତାସା ଦେବାର ଅଛି। ତ ତାସା ଦେବାର ଲାଗି କେନ୍ କେନ୍ ପାଖେ ଦେଖ ତାସା ଦେମି, ଇଟା ଟିକେ ଧ୍ୟାନ ଦେଇକରି ଟିକେ ଦେଖିଥିବ, କାଁ ଯେ କି ପରେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନାଇଁ ହୋ। ତ ଦୁଇଟା ତାସା ଅଛି। ତ ଆମେ ଫାର୍ଷ୍ଟରେ ଦେମା ଗୁଟେ, ତାପରେ ସେଣ୍ଟରରେ ଗୁଟେ, ଦେନ୍ ଆର୍ ଗୁଟେ ଷ୍ଟେପ୍ରେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାପରେ ଇ ପାଖେ ଦୁଇଟା ଲାଗ୍ବା। ତ ଶୁନି ଦେଖମା, ଚାଲ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ତ ଆମକେ ଆଗକେ ବି ଇଟା ଦେବାର ପଡ଼ବା। ତ ଇଟା କପି କର୍ମା। ତ କପି କେନ୍ତା କର୍ମା? ଲଙ୍ଗ୍ ପ୍ରେସ୍ କର୍ମା, ଆଉ ଯେନ୍ଟା କପି କରବାର ଅଛି ସେଟାକେ ନେମା ଟିକେ ଖାଲି। ଦେନ୍ କପି ଲେଖା ହେଇଛେ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ତ କପି କରବ। ଆଉ ଯେନ୍ତା ଷ୍ଟେପ୍ରେ ମାନେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଲାଗିଛେ ତାସା, ସେନ୍ତା ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଇଟାକେ ବି ଲଗେଇଦେବ। ତ ଲଗେଇଦେଲା ପରେ ଶୁନି ଦେଖମା, ଚାଲ। ଇଟାକେ ଦେଖି ତ ଯେନ୍ତା ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଲାଗିଛେ, ବୋଲେ ଏନ୍ତା ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଏଖେନ୍ ତାସା ଆରୁ ଝୁମକାକେ ଲଗାବାର ଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାପରେ ଆରୁ ଗୋଟେ ତାସାକେ ଆମେ ୟୁଜ୍ କର୍ମା। ତ ଇଟାକେ କପି କେନ୍ତା କର୍ମା? ଲଙ୍ଗ୍ ପ୍ରେସ୍ କର୍ମା, ଆଉ ଦେନ୍ ଇଟାକେ କପି କରିନେମା ପୁରା। କପି କଲା ପରେ ତଲେ ଆମେ ପେଷ୍ଟ କରିଦେମା, ଠିକ୍ ଅଛି। ଏବେ ଶୁନି ଦେଖମା, ଚାଲ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମେ ତାସା ଆଉ ଝୁମକାରଟା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିନେଲୁ। ତ ଏବେ ଢୋଲ୍କେ ଦେମା। ତ ଢୋଲ୍ରଟା ସବୁବେଲେ ଦେଖ ତାସାର 2 ନମ୍ବରରେ ଏଖେନ୍ ଲାଗ୍ସି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ 2 ନମ୍ବରରେ ଦେଇଦେମା, ଏଥି 2 ନମ୍ବରରେ, ଆଉ ଏନେ ବି 2 ନମ୍ବରରେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଏବେ ଶୁନି ଦେଖମା, ଚାଲ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଅଧା ହେଇଗଲାନ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏଥି ଆମେ କାଣା ଆଡ଼୍ କର୍ମା? ଆମେ ତ ମେଲୋଡି ଷ୍ଟାଇଲ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖମା, କେନ୍ତା ମେଲୋଡି ଷ୍ଟାଇଲ୍ କେନ୍ ହିସାବେ ବନା ହଉଛେ, ତାପରେ DJ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ଦେଖମା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏବେ ଦେମା, ଆମେ ଟୋଡ଼ୋ ଗୋଟେ ଦେମା, ବୋଲେ ଆମେ କାଁ ଯେ ମେଲୋଡି ଷ୍ଟାଇଲ୍ରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖମା ନା, ତ ଦେଖମା। ତ ଟୋଡ଼ୋ ସବୁବେଲେ ଆପଣମାନେ ଇଟା ଧ୍ୟାନ ରଖିଥିବେ ଯେ, ବୋଲେ ଟୋଡ଼ୋ ସବୁବେଲେ ଝୁମକାର 2 ନମ୍ବରରେ ଏଖେନ୍ ଲାଗ୍ବା, ବୋଲେ ଗୋଟେ ଛାଡ଼ି ଗୋଟେ ଏଖେନ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଏଥି ଗୋଟେ ଦେଇଦେମା, ଆଉ ଏନେ ଗୋଟେ ଦେଇଦେମା। ଏବେ ଶୁନି ଦେଖମା। ତ ଏବେ ଶୁନୁଥିବେ ଯେ କେତେ ଭଲ୍ ଶୁନା ଯାଉଛି। ତ ଏତ୍କି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କଲା ବାଦ୍ ତି ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ପଢ଼ମା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଶୁନି ଦେଖମା ଆଉ ଟିକେ। ତ ଇଟା ଯେନ୍ ପ୍ରକାରରେ ଏଛନ୍ ଯେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ତ DJରେ କାଣା ଅଛି, DJ ମାନେ ବନାସନ୍ ଯେ ଟୋଡ଼ୋକେ ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରନ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଟୋଡ଼ୋ ଜାଗାରେ କାଣା ୟୁଜ୍ କରସନ୍? ତାସାକେ ୟୁଜ୍ କରିଦେସନ୍, ତାସା ଟାଇପ୍ର କିଛି ବି ୟୁଜ୍ କରିଦେସନ୍ ଯେ ଟିକେ ଅଲଗା ଲାଗ୍ସି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଦେଖ, ମୁଇଁ ତମକେ ୟୁଜ୍ କରି କରି ଦେଖଉଛେ। ଏନ୍ତା ଦେମା। ଏଠି ବି, ସରି, ଏଠି ବି ଦେମା ଦୁଇଟା ଏନ୍ତା, ଆଉ ଗୋଟେ ଇନେ। ଏବେ ଶୁନି ଦେଖମା, ଚାଲ। ମୁଇଁ ଇ ତାସାର ୟୁଜ୍ କରୁଛେ ଯେ ଟିକେ ଅଲଗା ଡିଫରେଣ୍ଟ ଲାଗୁଥିବା। ବାକି ଆଉ ଗୋଟେ ତାସା ଅଛି, ଟ୍ରଙ୍ଗ ଟ୍ରଙ୍ଗ କରସି, ସେ ତାସାରେ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ବାଜବା। ତାପରେ ଦେଖ, ଇଠି DJରେ ଖାଲି ଏତ୍କି ନେ ଯେ ନିକେ ଇଟାକେ ଟିକେ ମାନେ ତାସା ୟୁଜ୍ କରସନ୍, ଯେନ୍ ଟୋଡ଼ୋ ଜାଗାତି ତାସାକେ ୟୁଜ୍ କରସନ୍, ଠିକ୍ ଅଛେ। ତ ଆମେ ତ ମେଲୋଡି ଷ୍ଟାଇଲ୍ରେ ଦେଖମା, ତ ଆମେ ଟୋଡ଼ୋ ଦେଇଥିସୁଁ। ଯଦି ଏତ୍କି କରିନେଲେ ବୋଲେ ତୁମେ ଜାନିଥିବ ଯେ ପୁରା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିନେଲା ବାଗିର୍ ଭାବିନିଅ। କାଏଁ ଯେ କି ମାନେ ବେଶୀ କାମ୍ ଆମେ ସାରି ନେଲୁନେ। ତ କାମ୍ ସରଲା, ତ ଏବେ ଆମେ କାଣା କର୍ମା? କିକ୍ ଦେବାର୍ ଅଛେ। ତ କିକ୍କେ ନୁରି ନେମା। ତ ଇଟା ଆମର୍ କିକ୍ ପାଇଲୁ ଆମେ। ତ କିକ୍ କେନ୍ ହିସାବେ ଲାଗ୍ବା? ତ ଦେଖ, ତ କିକ୍ ପହଲା କରି ବଜେଇ କରିଦେମା, ତାପରେ ଜାନିପାର୍ମା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେନ୍ ହିସାବେ ଆମେ ଗୁଟେ ସୁନ୍ଦର ବିଟ୍ଟେ ବନେଇ ନେଲୁ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ବୁଝବାରଟା ଦେଖ, ଆଉ ଥରେ ବୁଝେଇ ଦେଉଛେଁ। ଝୁମକା ଫୋର୍ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଆସବା। ତାପରେ ତାସା ତ କେନ୍ ହିସାବେ ଆସଲା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏକ ସେଣ୍ଟରରେ, ତାପରେ ଯେନ୍ ଝୁମକା ଥିସି ସେଠି ତିନିଟା ପଡ଼ବା, ଠିକ୍ ଅଛି। ଆଉ ଆମେ ଦୁଇଟା ତାସା ୟୁଜ୍ କଲୁ ତ ସେମ୍ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଦେଲୁ। ଆଉ କିକ୍ ଦେଖ, କିକ୍ କେନ୍ କେନ୍ ପାଖେ ଦେଖିଥ, ଭଲ୍ କରି ଦେଖିଥ। ଆଉ ଏନ୍ତା ସେମ୍ ଗୁଟେ ଆଗେ ବନାବାକେ ଟ୍ରାଏ କରବ, କାଏଁ ଯେ କି ସେମ୍ ଯଦି ତୁମେ ବନେଇ ପାରଲ ବୋଲେ ନିକେ, ବୋଲେ ହେଥି ତୁମର ମାଇଣ୍ଡ ଡେଭଲପ୍ ହେବା। ଯେନ୍ତା କି ଆମେ ପିଆନୋକେ ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲ୍ ଦେଖି ଦେଖି ଶିଖସୁଁ ନି, କି ଯେନ୍ ଭାଇମାନେ ବି ଶିଖସନ୍, ପିଆନୋ ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲ୍ ଦେଖି ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏଖାନ୍ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ବି ଶିଖି ପାରସନ୍। ତ ଇଟା ବି ନିକେ ମାନେ ଗୁଟେ ସେତି ଆମକେ ଯେନ୍ଟା ଆମେ ପିଆନୋ ଦେଖିକରି ଶିଖସୁଁ, ସେନେ ଆମକେ ନିକେ କାଣା ମାନେ ଡେଭଲପ୍ ହେସି ଯେ ନିକେ, ବୋଲେ ହଁ ଗା, ଇଟା ଟିକେ ଏନ୍ତା ବାଜଲା, ଆରୁ ଇ କି-କେ ପ୍ରେସ୍ କରେ ଏନ୍ତା ହଉଛେ, ଆର୍ କେନ୍ କେନ୍ ଭିତରେ, ବୋଲେ କେନ୍ଟା ସ୍କେଲ୍ କେନ୍ ଭିତରେ ବାଜି ପାରୁଛେ ବୋଲିକରି। ତ ସେଇ ହିସାବେ ନିକେ ଆମେ ବିଟ୍କେ ବି ତମେ ଗୁଟେ ଥର ପୁରା ସେମ୍ ବାଖେଲେ ବନେଇ କରି ଦେଖବ, ଯେନ୍ତା କି ତମର ମାଇଣ୍ଡ ଡେଭଲପ୍ ହେବା ଧୀରେ ଧୀରେ, ତମର ହିସାବେ ତମେ ତାପରେ ବନେଇ ପାରବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏଥି ଆମେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିନେଲୁ। ତ ଏବେ ଦେଖ, ଇଟାକେ ଆମକେ ଯଦି ବୋଲେ ଟିକେ ଲଙ୍ଗ୍ ଟାଇମ୍ ତକ୍ ବଜାବାର ଅଛି ବୋଲେ, ତ ଇଟାକେ ଆମେ ଲମ୍ବା କରବାର ଅଛି ଇ ବିଟ୍କେ ବୋଲେ, ଦେଖ, ଇଟା କ୍ଲିକ୍ କରବ, ଆଉ ଯେନ୍ଟା ଇଟା ଦିଶୁଛି, ଇଟାକେ ଟିକେ ଘିଚି ଦେବ ବୋଲେ ହେଇଯିବା ଲମ୍ବା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏବେ ଦେଖ, ତ ଯେତେ ଲମ୍ବା କରବ, ସେତେ ଦୂର, ସେତେ ବେଲେ ବାଜବା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଇଟା ତ ଗୁଟେ ବିଟ୍ ଥିଲା। ଆଉ ଇଥିରେ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ୟାଟର୍ନ ତ ନାଇଁ ବନେଇ ପାରି, କାଏଁ ଯେ କି ଭିଡ଼ିଓ ବହୁତ ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା ନି ହେଲେ। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ଏତ୍କିରେ ଏଖାନ୍ ଆମକେ ଶେଷ କରବାର୍ ପଡ଼ବା, କାଏଁ ଯେ କି ବେଶୀ ଲମ୍ବା ହେଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଦେଖମା ଯେ କେନ୍ ହିସାବେ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ୟାଟର୍ନଟା ବନସି। ତ ଇଟାକେ ଆପଣମାନେ ପହଲା ବନେଇ କରି ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ବନେଇ ପାରୁଛନ୍ କି ନି। ଆଉ ଯଦି କିଛି ବି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଲା ମାନେ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରବେ, ମୁଇଁ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ଭିଡ଼ିଓ ନେଇ କରି ଆସ୍ମି, କିଛି ବି, କିଛି ବି। ତ ଆଇ ହୋପ୍ କି ଭିଡ଼ିଓରେ କିଛି ଶିଖବାକେ ମିଲଲା ବୋଲେ ଭିଡ଼ିଓକେ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି କରି ରଖବେ ଏନ୍ତା ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖଲେ ବାକି। ଧନ୍ୟବାଦ।